Daa ŋanta. Ninkpabɔŋ a mi sennu. Ŋamm tiwan timm Yennu naan na kpo siar bi ki pukini. I daa tiin jaŋmaanii, yimm pei nba ki yab, kimaan i Baa Yennu par mɛ i paak nan wun tur i naan na. Kɔin linba kur ki i mɔk ki jii likirii ki got tatimm. Li mun buarii nba ki chat, ki ŋan ki i mɔkint n saan yendɔuŋ ni siaminba ki wat. Kimaan nanyukɔ kan nakin mi, ki mun ŋmamii kan biir bi. Kimaan a par be a mɔkint nba be siami. Poo, a yeru man ŋaa wa. Gotir, gotir, u paaka, bakit nan ŋuun, u paaka, baat ki tan got. Pakin Yomdaanɔ. 18 ya nun te a kuan tua. Daa ŋanloob ki ti saa ji tun toona. Ŋan baat daa maŋ ni yenn ki gaar tebuk, ŋaan daa tee jiantu daari. Bonjinjɔbina na, yimm yaa kura na, i sɔɔ ki ti kɔɔ wun lot u taamm koo u boŋ jiantu daar ki saa nanɔ a wun ŋman ki nyu? Mɔtana gbaa Abraham yaaboonn na ki Sintaanii fin ki dia u bina 18, bi fatɔ ki lur foon daar li be be? Yiisa ninkpabɔŋ baar u lebit senni bongɔr kara nan lee. Yiisa din tir poo na fatimm mɔŋ nle. Sin lani ni-e ki n loon Yiisa n fatin ki lu.